ሰናያም ሐይሳም ወሐይሳት መተንስየትና፣ እግለ ሳዐት ለዱሉይ ለህለ አኽባር እቀድመኩም ከእት ሰልፍ ለዐባዪ አርእስ ለአኽባር። ውዛረት ዐመል ወረዓየት እጅትማዕየት ዲበ ሐልፈየ 29 ሰነት ሕርየት ዲብ ደሓን አጀኒት ወዓይላት ለረከዘ ፍገሪት ሰኔት ለትረከበት ምኑ ወራታት ሰርግል ክምሰል ጸንሐት ሸርሐ። ተበሩዓት ሸዐብ እግል ረዘቆት ሰንዱቅ መዳፍዐት ኮቪድ 19 ለአተላለ ክምሰል ሀለ፣ አምዕላይ ተቅሪር ውዛረት ዓፍየት አትአመረ። ዲብ እቅሊም ምግብ ስካን ሰለስ እዳራት ደዋይሕ ሙዴርያት ወዲብ እቅሊም ግብለት ስካን ሙዴርየት ዐዲ ቀይሕ እግል ግዱዓም ሰዳይት ወደው። ምስለ ቅሩር ለህላ መምርሕ ዳፍዖት ኮሮና ቫይረስ እግል ልሳድፍ ለቀድር ናይ መዋሰላት መሕገዝ ወሓለት ጀው ዲብ ሕሳብ እንደ አተ፣ እብ ፍንቱይ እግል ሐማይም ደቅጥ ደም ወስከሪ ክድመት ለትሀይብ ዲብ አካን ምግባይት መዲነት ባጽዕ ለትከሰተት ናይ ዶሉ ዕያደት ለትትሐመድ ክድመት ተሀይብ ህሌት። ቅብለት ኮርያ ዲብ ግብለት ኮርያ እግል ትንሰአ አመት ለዐለት ምስዳር ዐስከርየት ክምሰል አዝመት ምነ፣ ዮም 29 ጁን አትአመረት። ሙነዘመት መጅልስ ቅራን እስራኤል ግንራሪብ ምውዳቅ ጸሓይ ዲብ ስያደተ እግል ተሓብር ትወድዩ ለህሌት መዳላይ እግል ተአብጥሩ ትላኬት። ተፋሲል ለአኽባር። ውዛረት ዐመል ወረዓየት እጅትማዕየት ዲበ ሐልፈ 29 ሰነት ሕርየት ዲብ ደሓን አጀኒት ወዓይላት ለረከዘ ፍገሪት ሰኔት ለትረከበት ምኑ ወራታት ሰርግል ክምሰል ጸንሐት ሸርሐ። እተ ውዛረት ሙዲር ፈርዕ ደሓን አጀኒት ወዓይላት አሰይድ ተስፉ ሰለሙን ምስል ኤሪና እተ ለወደያ ሙቃበለት፣ ለምን መደት ግድለ ተሕሪር እንደ አንበተ እብ መትሐሳር ልትከደም እቱ ለዐለ ሸቅል ኦሮት ምን ወራታቱ አከዶት መራዐየት ዓይላት ሰበት ቱ፣ እብ ለትፈናተ ናይ አጀኒት ናይ እጅትማዕየት፣ ጠቢዐት ወአዳም ለአምጸአዩ መሻክል ወሬፍ ዓይለ አለቦም አጀኒት ምስል ድዋሮም እንደ ትመሳኑ ለነብሮ እበ ሓለት እግል ተህሌ ለተአደምዕ ወራት ትሰርገል ክምሰል ጸንሐት ሐበረ። እሊ በርናምጅ እሊ እግል ልትሰርገል ለፈርዕ ሐምስ በርናምጅ እስትራትጅየት እንደ ኤተነ፣ እብ ለትፈናተ አስባብ ራፍዓይ ለአለቦም አጀኒት ዲብ አቃርቦም እት ልትሓበሮ፣ እግል ለዓብዎም ለጠልበያ መቅደረት ለበን ዓይላት እብ ገበይ ቃኑንየት ዲብ ሰምዕ፣ እብ ምራዶም መስኡልየት ለረፍዖ አውመ፣ ዲበ እብ ሸክል ዓይላት ለትዳለ መጃምዕ ዲብ አካናት የታይም ክምሰል ልትራዐው እንደ እት ወዴ ወራታቱ ሰርግል ክምሰል ትጸንሐ ሸርሐ። እተ ናይ ሰልፍ ሰኖታት ሕርየት እበ ለገብአት ድራሰት፣ ዲበ መደት ለሀ ሐድ 90,000 መራዐየት ለለትሐዝዮም አጀኒት ክምሰል ዐለው፣ ዲበ ሐልፈያ ሰኖታት እበ ለገብአ ጀህድ ህዬኒ 80 ምእታይት ምኖም ዲብ አቃርቦም ክምሰል ተሓበረው ተቃሪር ለፈርዕ ለሐብር። እምበል እሊ፣ ለፈርዕ ዲብ ለትፈናተ አውቃድ እብ ድራሰት ወመታብዐት ለተላ ዐገል እንደ አፍገረ፣ ዲብ ፈዓልየቱ ከድም ክምሰል ጸንሐ እንደ ሐበረ አሰይድ ተስፉ፣ ክም ፍገሪት ናይ እሊ፣ ዲብ መደት ለሰልፍ እብ ደረጀት ወጠን 26 ለዐለ መራክዝ መራዐየት የታይም እትሊ ወቅት እሊ፣ ዲብ ሐምስ መራክዝ ክሩይ ክምሰል ሀለ ሸርሐ። አሰይድ ተስፉ እት ደንጎበ፣ ክሉ መዋጥን ክእነ ለመስል ደሓን ወመራዐየት ለተአትሐዝዮም ጀሃት ክምሰል ሀለው እንደ አመረ፣ ሰዳይት ወመዓወነት እግል ሊደ እግሎም ትፋነ። ተበሩዓት ሸዐብ እግል ረዘቆት ሰንዱቅ መዳፍዐት ኮቪድ 19 ለአተላለ ክምሰል ሀለ፣ አምዕላይ ተቅሪር ውዛረት ዓፍየት ሐበረ። እብ አሳስ ለተቅሪር፣ ሙደርሲን ወሸቃለ መድረሰት መአንብታይት ወምግባይት ደረጀት ፍልጠት 138,421 ናቅፋ፣ ሙደርሲን መድረሰት ፍረ ሰላም ገጀረት 93,319 ናቅፋ፣ ሙደርሲን ወሸቃለ መድረሰት ዐወት 88,554 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ባሬን ደቀምሐሬ 22,565 ናቅፋ፣ ሸቃለ እዳረት ክራይ አብያት አስመረ 13,706 ናቅፋ፣ መርከዝ ተእሂል ጀላል ጭገር ሳሊና ህዬ 10,000 ናቅፋ ዲብ ሕሳብ ባንከት ወጠንየት አተው። ሕድ እበ ለሸብህ ለጅነት ማይ ወነዳፈት ሐሊብ መንተል 10,000 ናቅፋ፣ ጣሑነት ፍረወይኒ ሀብተሚካኤል ቁሸት 5,000 ናቅፋ፣ ጣሑነት ገረንስኤ ክትመውሊዕ 5,000 ናቅፋ፣ ማሕበር መዳርስ ስዋገት መካይን መዲነት ከረን 4,000 ናቅፋ፣ ማሕበር ተዓውን ቅዱስ ሚካኤል ወኪ ስካን አስመረ 3,000 ናቅፋ፣ ባር ዳህላክ 3,000 ናቅፋ፣ ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤርትርያ ሙዴርየት ሐልሐል 2,000 ናቅፋ ወ900፣ ዮስካ ካፌ 2,500 ናቅፋ፣ ማሕበር ተዓውን ሰላም ውላድ መንሳዕ ስካን አስመረ 2,000 ናቅፋ፣ ጣሑነት እክል ብላታ ግርማይ ክትመውሊዕ ህዬኒ 1,000 ናቅፋ ትበረዐው። እምበል እሊ፣ ማሕበር ተዓውን መድሃኔ ዓለም ዓዲ ገብሩ ስካን አስመረ 5,000 ናቅፋ፣ በርካ መርከዝ ተውዚዕ ቤትሮል ተሰነይ ባርንቱ አቁርደት 3,000 ናቅፋ፣ ማሕበር ተዓውን ርእሰ አድባራት ቅድስት ማርያም ዓዲ ዃላ ስካን አስመረ 2,000 ናቅፋ፣ ማሕበር ተዓውን ኪዳነ ምህረት ደብረ ገነት ሰምበል 2,000 ናቅፋ፣ ፈራሜንታ አዜብ ተወልደ 2,000 ናቅፋ፣ ማሕበር ተዓውን መድሃኔ ዓለም ገዛ ጭዋ ዓዲ ገብራይ ስካን አስመረ 3,000 ናቅፋ፣ ፈራሜንታ አሌክስ 1,000 ናቅፋ፣ ገራጅ ወልደ ሃይማኖት አስገደ 1,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ዝቤ ሸጣ ዓለም ሰሎሙን 1,500 ናቅፋ፣ ማሕበር ቅዱስ ሚካኤል ስካን ዴዳ 1,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ጎሚስታ ሳሚያ መሐመድ ዑመር 500 ናቅፋ፣ ብዝሓም አፍራድ ወመዋጥኒን ህዬ ምን ዝያድ 17,000 ናቅፋ ትበረዐው። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ ኤርትርዪን ስካን ቤይሩት 1,075 ዶላር እንደ አፍገረው ተበሩዓቶም ዲብ 7,607 ዶላር ወቀለው። ዲብ እቅሊም ምግብ ስካን ሰለስ እዳራት ደዋይሕ ሙዴርያት ወዲብ እቅሊም ግብለት ስካን ሙዴርየት ዐዲ ቀይሕ እግል ግዱዓም ሰዳይት ወደው። እብ አሳስ ለበጽሐተነ ሐብሬ ዲብ ሙዴርየት ሰምበል መስናዕ ልባስ ኤርትርያ ለትበረዐዩ 50 ኩንታል እክል ዲበ እዳረት እግለ ነብሮ ዓይላት ግዱዓም ትካፈላ። እት ሙዴርየት ጋላ ነፍሐ እዳረት ደዋይሕ ላጉዌን ዐዲ ሐሙሽተ ዌድየት ስን ለትበረዐው እቡ 160,000 ነቅፈ፣ ጃልየት አውገት ገጀረት ለትበረዐቱ 10,000 ነቅፈ፣ መሕበር ሰላም ማይ ጨሆት ለትበረዐዩ 3,000 ነቅፈ፣ መሕበር መዓቢት ወክድባ ለአፍገርወ 5,000 ነቅፈ፣ ወረውደት ሰረት ለትበረዐቱ 1,000 ነቅፈ፣ እብ ለትመስል ገበይ እግለ ሰዳይት ለተአስትህሎም ዓይላት ተሀየባ። እት እዳረት ሙዴርየት ዕዳጋ ሐሙስ የኒ፣ ዓኢላት ግራዝማች ልጃም እስሐቅ እብ ስሜት መርሑመት ወለቶም ምጽላል ልጃም ለትበረዐው 15,000 ነቅፈ፣ ዲብ አርበዕተ አስመረ የኒ እብ ስሜት መርሑመት አርሴመ ዳዊት ለትበረዐው 10,000 ነቅፈ እግል ግዱዓም ትካፈላ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ዲብ ሙዴርየት ዐዲ ቀይሕ ምን ስካን ሸቃለ መአሰሳት ሕኩመት፣ መአሰሳት ድያናት፣ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ ወመሓብር ወብዕዳም ለአፍገረው 9,300 ነቅፈ እግል ዓኢላት ግዱዓም ተሀየበ። እምበል እሊ፣ እብ መክተብ ንዛም ወቃኑን ለትጸበጠ ምን ቃኑን በረ ዲብ ልትዘበ ለትረከበ ዐፍሽ እግል ግዱዓም ልትሀየብ ዲብ ሀለ፣ ዲብ እዳረት ደዋይሕ ደርዓማ 217,800 ነቅፈ እንዴ ትፋገረት ትካፈለ። እብ ጀህት ብዕደት፣ 51 ኤሪትርዪን ሕሱራም ስካን ብሪጣንያ፣ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ካልቀቱ ለህሌት መሻክል እቅትሳድ እግል ለአቅልሎ፣ እግል መሕበር ምስኩናም ሐርብ ምሔርበት ኤሪትርያ 2,720 ፓውንድ ሰዳይት ወደው። ምስላ ቅሩር ለሀላ፣ መምርሕ ዳፍዖት ኮሮና ቫይረስ እግል ልሳድፍ ለቀድር ናይ መዋሰላት መሕገዝ ወሓለት ጀው ዲብ ሕሳብ እንደ አታ፣ እብ ፍንቱይ እግል ሐማይም ደቅጥ ደም ወስከሪ ክድመት ለተሀይብ፣ ዲብ አካን ምግባይት መዲነት ባጽዕ ለትከሰተት ናይ ዶሉ ዕያደት ለትትሐመድ ክድመት ተሀይብ ህሌት። ሜዲካል ዳይሬክተር እስብዳልየት ግራር ዶክተር በርሀ አስፋ እግል ኤሪነ እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ ለእስብዳልየት ምን መዲነት ረያም ሰበት ተ፣ ሐማይም ደቅጥ ደም ወስከር መሻክል እግል ኢልሳድፎም፣ እግል ኩሎም እተ ለትትወጠእ አካን ምግባይ ናይ ዶሉ ዕያደት ክስትት ክምሰል ለህሌት ሐበረ። ዶክተር በርሀ እንደ አትላ፣ ዲብ አወላይት ሳምን ወርሕ አፕሪል ክድመት እግል ተሀብ ለአንበተት ዕያደት፣ ሐማይም ፈሓስ ለወዱ እቱ፣ ምን ቅሩብ ጎማት ወሐብሬ ሐኪም ለነስኦ ዲቡ፣ ወደዋሆም እብ ገበይ ንዝምት ለነስኦ እቡ በክት ሃይበት ክምሰል ህሌት እንደ ሐበረ፣ ዲብ ቀበት ክልኦት ወርሕ እግል ዝያድ 1,200 ሳብታም ወለለአትቀባብሎ ክድመት ክምሰል ሀበት ሐበረ። መትነፍዐት ዲበ ለሀበው ረአይ፣ ለዕያደት ዲብ አካን ምግባይት ሰበት ህሌት፣ ሓለት ዓፍየቶም እግል ልታብዖ ዝያድ ክምሰል ትናየተው እንደ ሐበረው፣ ሐቆ ገሽለት ኮሮና ቫይረስመ ምን ገብእ እግል ተአተላሌ ትፋነው። እላ ክርን ገቢል ኤርትርያታ። ቅብለት ኮርያ፣ ዲብ ግብለት ኮርያ እግል ትንስኦ አመት ለዐለት ምስዳር ዐስከርየት ክምሰል አዝመት ምና፣ ዲብ ዮም 23 ጁን አትአመረት። ለዐድ እለ ምስዳር እለ ለነስአት እቡ ሰበብ ምንመ ኢትሐበረ፣ ረኢስ ኪም ጆንግ ኡን ምስል ውቁላም ሰብ መዝ ሐቆለ ወደዩ ህድግ ክምሰል ትቀረረ ሐበረ። ቅብለት ኮርያ፣ ግዋራሃ ግብለት ኮርያ ድዳ ለትወድዩ ዐለት ሐቆ የአብጠረት፣ ዲብ ሕዱደን ጄሽ እግል ትንዳእ አትሐዘ ምን ገብእ፣ ምስዳር ዐስከርየት እግል ትንሰእ ክምሰል ቀድር ዲብ ተሐዝር ጻንሐት። ብልየኒ፣ ዲብ ሽበህ ጀዚረት ኮርያ መሻክል ዐስከርየት ሐዲስ እግል ኢልቅነጽ ፈርሀት ክምሰል ህሌት ተቃሪር ለአፍህሞ። ጄሽ ቅብለት ኮርያ ወግብለት ኮርያ ዲብ ሐልፈ ወርሕ ማዮ መትባዳል ዘብጥ ሐቆለ ወደው፣ መትዐካራር ዐስከርየት ክልኤ ለደውለት ዲብ ልትኬለም ክምሰል መጸ ተቃሪር ለሐብሮ። ፍንጌ ጄሽ ክልኤ ለደውለት መትባዳል ዘብጥ ሐቆ ሰነት 2017 ናይ ሰልፍ ክምሰልቱ ልትሀደግ ሀላ። መሻክል ሽበህ ጀዚረት ኮርያ እግል ልትሀወን ምን ሰነት 2018 ገብእ ለጸንሐ ጅህድ ዲፕሎማስየት አስክ እለ ፍገሪት ኢትረከበት ምኑ። ሙነዘመት መጅልስ ቅራን እስራኤል ግንራሪብ ምውዳቅ ጸሓይ ዲብ ስያደታ እግል ተሓብር ትወድዩ ለህሌት መትዳላይ እግል ተአብጥሩ ትላኬት። ለምስዳር እድንያይ ቃኑን ለትከይድ ክምሰልተ እንደ ሐበረ አሚን ዓም ሙነዘመት መጅልስ ቅራን አንቶኒዮ ጉተሬሽ፣ እስራኤል ፈዓልየቱ እግል ተአብጥር ዲብ ዮም 23 ጁን አትፋቀደ። ሙነዘመት መጅልስ ቅራን እለ ሐዘር ትቀድም ለህሌት፣ እስራኤል ለፈይሐ ክፋል ግንራሪብ ምውዳቅ ጸሓይ ዲብ አርዳ እግል ተሓብር ለአይተነቱ በርናምጅ፣ ፈዓልየቱ ዲብ መአንበት መጽእ ለሀላ ወርሕ ሰቦዕ እግል ልግባእ ክምሰልቱ ዲብ ልትሸረሕ ጻንሕቱ። ለስታት ልትቃወም ለጸንሐ እቅትሳድ ኤውሮጳ፣ እግል ፈለስጢን ክም ስያደታ ለአከደት ዱለት እግል ለአምራ ክምሰል ቀድር ዲብ ሐልፈየ አምዔላት ክምሰል ሐበረት ልትዘከር። እዳረት ረኢስ ዶናልድ ትራምፕ ዲብ ሐልፈየ አውራሐት ቅሩብ ዲብ አፍገረቱ ስታት ሰላም ምግባይ ምፍጋር ጸሓይ እስራኤል፣ ገሌ ክፋል ግንራሪብ ምውዳቅ ጸሓይ ዲብ አርዳ እግል ተሓብር ለሰምሕ ክምሰልቱ ልትአመር። ለስታት አከይ መቅርሕ እስራኤል ወፈለስጢን ሐል ሰላም እግል ኢልርከብ እንደ ዐንቀፈ፣ አምን ለመንጠቀት ዲብ ብቆት እግል ልካረ ክምሰል ቀድር ለባካት ምን ቅሩብ ለደሉ መተቅብለት ለሐብሮ። አርድ ኡርዱን ዲብ ምድራ እግል ተሓብር አመት ለህሌት እስራኤል፣ ዲባ እብ ሐርብ ጻብጠት ለህሌት ግንራሪብ ምውዳቅ ጸሓይ ዝያድ 600,000 መዋጥኒን እስክነት ክምሰል ህሌት ልትአመር። ሐይሳም ወሐይሳት መተንስየትና እግለ ሰዓት እለ ለዳለ አክባር እትላ ተማም።